ⴱⵔⵔⴽⴰⵜ ⵖ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵍⴼⴰⵣⵜ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ, ⵏⵙⵙⵏⵜⵉ ⵙ ⵉⵣⵡⵉⵍⵏ. ⵊⵊⵏⴰⴱ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⵉⴼⴽⴰ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⴰⵏⵏⵓⵕⵥⵎ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⵙⴳⵉⴷⴷⵉ ⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵉⵥⵍⵉⵏ ⵙ ⵍⵅⵏⵛⴰⵜ ⵏ ⵙⵙⵉⵎⴰ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⵉⵙⴽⵔ ⵜⴰⵔⵣⵣⵉⴼⵜ ⵉ ⵍⵓⵣⵉⵏ ⵏ ⵙⵙⵉⵎⴰ ⵖ ⵙⴰⵃⵉⵍ ⵍⵄⴰⵊ. ⴰⵏⵏⵓⵕⵥⵎ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⴽⵕⴰⴹⵜ ⵏ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵜⴰⵔⵏⴰ ⵏ ⵜⴰⴼⵓⴽⵜ ⵖ ⵜⴳⵎⵎⵉ ⵜⵓⵎⵍⵉⵍⵜ. ⴰⵙⴳⵉⴷⴷⵉ ⵏ ⵓⵙⴰⵢⵔⵓⵔ ⵏ ⵉⵎⵓⵣⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵥⵓⴹ ⵖ ⵓⵣⵉⵍⴰⵍ, ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵉⴳⴰ ⵜ ⵓⵙⵏⵓⵛⵛⴳ ⵏ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ. ⴰⵣⵓⵍ. ⵉⴱⵉⴷⴷ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵏⵜⵜⴰⵏ ⴷ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏ ⵍⴽⵓⵟ ⴷⵉⴼⵡⴰⵕ ⵎⴰⵙⵙ ⴷⴰⵏⵢⴰⵍ ⴽⴰⴱⵍⴰⵏ ⴷⴰⵏⴽⴰⵏ, ⵉⴱⵉⴷⴷ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵍⴰⵔⴱⵄⴰ ⵖ ⵜⵙⴳⴰ ⵜⴰⵚⵉⵏⴰⵄⵉⵜ ⵢⵓⴱⵓⴳⵓⵏ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ ⵖ ⵜⴰⴳⵓⵜ ⵏ ⴰⴱⵉⴷⵊⴰⵏ, ⵉⴱⵉⴷⴷ ⴼ ⵓⵙⵙⵏⵜⵉ ⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵙⴳⵉⴷⴷⵉ ⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⴰⵚⵉⵏⴰⵄⵉ ⵏ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵏ ⵙⵙⵉⵎⴰ. ⵙⵎⴰⵍ ⴷ ⴰⵢⴰ ⵉⵙⴽⵔ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵉⵙⴽⵔ ⵜⴰⵔⵣⵣⵉⴼⵜ ⵉ ⵍⵓⵣⵉⵏ ⵏ ⵙⵙⵉⵎⴰ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵜⴳⵓⴷⵉⵜ ⵏ ⴹⴹⵓⵃⴰ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵙⵉⵙⴼⵉⵡⵏ ⵣⵉⵏⴱ ⵍⴰⵊⴱⴰⵍⵉ. ⴷⵉ ⵍⵎⵉⵏⵟⴰⵇⴰ ⵚⵚⵉⵏⴰⵄⵉⵢⴰ ⵢⵓⴱⵓⴳⵓⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵍⵖⴰⵔⴱ ⵏ ⴰⴱⵉⴷⵊⴰⵏ, ⵉⵡⵛⴰ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵓ ⴽⵉⵙ ⴰⵏⵖⵍⴰⴼ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏ ⵍⵊⵓⵎⵀⵓⵔⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⴽⵓⵟ ⴷⵉⴼⵡⴰⵕ ⴷⴰⵏⵢⴰⵍ ⴽⴰⴱⵍⴰⵏ ⴷⴰⵏⴽⴰⵏ, ⵉⵡⵛⴰ ⴱⴷⴷⵓ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵔⴱⵏⵉ ⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵍⵡⵃⴷⴰ ⵚⵚⵉⵏⴰⵄⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⵉⵏⵜⴰⵊ ⵏ ⵜⵅⵏⵛⵉⵏ ⵎⴰⵏⵉ ⵖⴰ ⵜⵜⵡⴰⴳⴳ ⵜⵙⵉⵎⴰ. ⵇⴰ ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰ ⵖⴰ ⵉⵜⵜⵡⴰⴳⴳ ⵙ ⵜⵏⵄⴰⵛⵉⵏ ⵜⴰⴽⴽⵯⴰⴹⵏⵜ ⵖⴰⵔ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ 12 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵓⵔⵓ, ⵓ ⵅ ⵔⵎⵙⴰⵃⵜ ⵉⵜⴰⴽⴽⵯⴰⴹ 3.5 ⵀⵉⴽⵜⴰⵔ. ⵓ ⵜⴱⴷⴷ ⵅⴰⵙ ⵛⵛⴰⵔⵉⴽⴰ ⵏ ⵜⵙⵉⵎⴰ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵍⴽⵓⵟ ⴷⵉⴼⵡⴰⵕ ⵉ ⵜⵜⵡⴰⵃⵙⴰⴱ ⵍⴼⴰⵔⵄ ⵏ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵛⵜ ⴹⴹⵓⵃⴰ. ⵓ ⵇⴰ ⵜⵔⴰⵊⴰⵏ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⴰⵡⴹ ⵟⵟⴰⵇⴰ ⵍⵉⵏⵜⴰⵊⵉⵢⴰ ⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰ ⵖⴰⵔ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ 80 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⵜⵅⵏⵛⵉⵏ ⴽⵓⵍ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⵇⴰ ⵜⵣⵎⵎⴰⵔ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⴰⵡⴹ ⵖⴰⵔ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ 160 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵏ ⵜⵅⵏⵛⵉⵏ ⴽⵓⵍ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⴳ ⵉⵙⴳⴳⵓⵙⴰ ⵉ ⴷ ⵉⴳⴳⵓⵔⵏ. ⵓ ⵇⴰ ⵜⵔⴰⵊⴰⵏ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⴽⴽⵏ ⵜⵉⵅⵏⵛⵉⵏ ⵏⵏⵉ ⵖⴰⵔ ⵍⵎⴰⵚⴰⵏⵉⵄ ⵏ ⵍⵉⵏⵜⴰⵊ ⵏ ⵜⵙⵉⵎⴰ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⴹⴹⵓⵃⴰ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷⵉ ⵍⴽⵓⵟ ⴷⵉⴼⵡⴰⵕ, ⵖⵉⵏⵢⴰ ⴽⵓⵏⴰⴽⵔⵉ, ⵍⴽⴰⵎⵉⵔⵓⵏ, ⴱⵓⵔⴽⵉⵏⴰ ⴼⴰⵚⵓ, ⵍⴳⴰⴱⵓⵏ, ⵍⴽⵓⵏⴳⵓ ⴱⵔⴰⵣⴰⴼⵉⵍ, ⵏⵏⵉⵊⵉⵔ ⴷ ⵎⴰⵍⵉ. ⵓ ⵔⴱⴷⴰ ⴳ ⵓⵖⵉⵔ ⵏ ⵣⵣⵢⴰⵔⴰ ⵉⴳⴳⴰ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵖⴰⵔ ⵍⵊⵓⵎⵀⵓⵔⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⴽⵓⵟ ⴷⵉⴼⵡⴰⵕ, ⵇⴰ ⵉⵣⵓⵔ ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏ ⵍⴽⵓⵟ ⴷⵉⴼⵡⴰⵕ ⵙⵙⵉⵢⵢⵉⴷ ⴷⴰⵏⵢⴰⵍ ⴽⴰⴱⵍⴰⵏ ⴷⴰⵏⴽⴰⵏ ⵍⵎⵚⵏⴰⵄ ⵏ ⵍⵉⵏⵜⴰⵊ ⵏ ⵜⵙⵉⵎⴰ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ ⵉ ⵜⵔⴱⵉⵄⵜ ⵜⴰⵎⵖⵔⴰⴱⵛⵜ ⴹⴹⵓⵃⴰ. ⵍⵎⵚⵏⴰⵄ ⴰ ⴳⴳⵉⵏ ⵜ ⴷⵉ ⴰⴱⵉⴷⵊⴰⵏ ⵙ ⵜⵏⵄⴰⵛⵉⵏ ⵜⴰⴽⴽⵯⴰⴹⵏⵜ ⵖⴰⵔ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ 30 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⵓⵔⵓ, ⵅⴷⴷⵎⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ 250 ⵏ ⵢⵉⵊⵊⵏ. ⵇⴰ ⵜⵔⴰⵊⴰⵏ ⴳ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵙⴱⴷⴷⵏ ⵜⵜⴰⴹⴰⵔⵓⴱ ⵏ ⵜⵜⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵙⵉⵎⴰ. ⵓ ⵎⴰⵎⵎⵛ ⵜⵔⴰⵊⴰⵏ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⴰⵡⴹ ⵟⵟⴰⵇⴰ ⵍⵉⵏⵜⴰⵊⵉⵢⴰ ⵏⵏⵙ ⵖⴰⵔ ⴽⵜⴰⵔ ⵣⵉ 500 ⴰⵍⴼ ⵟⵓⵏ ⵏ ⵜⵙⵉⵎⴰ ⴽⵓⵍ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ. ⵇⴰ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⴰ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵉⵔⵣⵣⵓ ⵣⵉⵙⵏ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⵡⴹ ⵜⵜⵉⴽⵏⵓⵍⵓⵊⵢⴰ ⵖⴰⵔ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⵓ ⵎⴰⵎⵎⵛ ⵉⵜⵔⴰⵊⴰ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵓⵎⵄⴰⵡⴰⵏ ⴽⵜⴰⵔ ⴳ ⵡⵓⵙⵙⴰⵏ ⵉ ⴷ ⵉⴳⴳⵓⵔⵏ ⵊⴰⵔ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵍⴽⵓⵟ ⴷⵉⴼⵡⴰⵕ, ⵎⴰⵢⵣⵉ ⵉⵔⵣⵣⵓ ⵎⴰ ⴰⴷ ⵉⵏⵖⵣ ⴽⵜⴰⵔ ⵙ ⵉⵣⴷⴰⵢⵏ ⵉⵙⵎⵓⵏⴰⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵜⵉⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ. ⵏⵖⴰⵎⴰ ⴷ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵉⴳⵍⴷⴰⵏⵏ, ⵉⵙⴽⵔ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵉⵎⵓⵏ ⴷⵉⵙ ⵓⵏⵖⵍⴰⴼ ⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏ ⵍⴽⵓⵟ ⴷⵉⴼⵡⴰⵕ, ⵜⴰⵔⵣⵣⵉⴼⵜ ⵉ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⴷⵓⵖ ⴰⴽⵡⴰⴱⴰ ⵏⵏⴰ ⵜⵙⴽⵔ ⵜⴳⵓⴷⵉⵜ ⵏ Alliances ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⴰⵏⵢⴰⵎⴰ ⵖ ⴰⴱⵉⴷⵊⴰⵏ. ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰⴷ ⵔⴰⴷ ⵉⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔ ⵙ ⵎⴰ ⵉⵜⵜⴳⴳⴰⵏ 2 ⵍⵎⵍⴰⵢⵔ ⵏ ⴷⴷⵔⵀⵎ, ⴷ ⴰⵔ ⵉⵎⵎⴰⵍⴰ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏ ⵊⵊⵏⴰⴱ ⵓⴳⵍⵍⵉⴷ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵙⵢⴰⴼⴰⵏⵜ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵙ ⵓⵎⴰⵜⴰ ⴷ ⵍⴽⵓⵟ ⴷⵉⴼⵡⴰⵕ ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵣⵖ ⵜⵉⵔⵎⵉⵜ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵖ ⵎⴰ ⵉⵜⵜⵓⵥⵍⴰⵢⵏ ⵙ ⵓⵙⵉⵜⵜⵉ ⵏ ⵓⵣⴷⵓⵖ ⵓⵔ ⵉⵃⵍⵉⵏ. ⵔⴰⴷ ⵉⴱⵉⴷⴷ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵎⴰⵙⵙ ⵄⴱⴷ ⵍⵉⵍⴰⵀ ⴱⵏⴽⵉⵔⴰⵏ ⴰⵙⴽⴽⴰ ⵍⵅⵎⵉⵙ, ⵔⴰⴷ ⵉⴱⵉⴷⴷ ⴼ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵙ ⵍⵃⵙⴰⴱ ⵏ ⵍⴱⵔⵉⵃ ⵏ ⵜⵏⵖⵍⴰⴼⵜ ⵜⴰⵎⵣⵡⴰⵔⵓⵜ. ⵔⴰⴷ ⵙⴰⵡⵍⵏ ⵉⵏⵖⵍⴰⴼⵏ ⵖ ⵓⵙⵇⵇⵉⵎ ⴰⴷ ⴼ ⵙⵉⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⵏ ⵡⴰⵔⵔⴰⵜⵏ ⵜⵜⵓⵥⵍⴰⵢⵏⵉⵏ ⵙ ⵓⵙⵓⴳⴳⵣ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⵏ ⵜⵙⴳⵉⵡⵉⵏ ⵉⵜⵜⵓⵃⴹⴰⵏ, ⵡⵉⵙⵙ ⵙⵉⵏ ⵉⵇⵇⵏ ⵙ ⵓⵙⵓⴳⴳⵣ ⵏ ⵍⵎⴰⴷⴷⴰ 68 ⵣⵖ ⵓⵚⴰⴹⵓⴼ ⵢⵓⵎⴰⵏ ⵜⴰⴱⵣⵔⵜ. ⵏⵏⵓⵕⵥⵎⵏⵜ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵜⴳⵎⵎⵉ ⵜⵓⵎⵍⵉⵍⵜ, ⵏⵏⵓⵕⵥⵎⵏⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵜⵙⵓⵜⵍⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⴽⵕⴰⴹⵜ ⵏ ⵓⵙⴼⵙⵔ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵉⵜⵜⵓⵥⵍⴰⵢⵏ ⵙ ⵜⴰⵔⵏⴰ ⵏ ⵜⴰⴼⵓⴽⵜ Solaire Expo. ⴰⵙⴼⵙⵔ ⴰⴷ ⴰⵔ ⵉⴽⴽⴰⵜ ⴼ ⵓⵙⴰⵍⵉ ⵣⵖ ⵓⵙⵡⵉⵔ ⵏ ⵡⴰⵏⵏⴰⴹ ⵏ ⵜⴰⵔⵏⴰ ⵙ ⵜⵖⴰⵔⴰⵙⵜ ⵏ ⵓⵙⵔⵙ ⵏ ⵓⵖⴰⵡⴰⵙ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⴷ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ. ⵔⴰⴷ ⵏⵙⴽⵜⵉ ⵎⴰⵙ ⵏⵏⵓⵕⵥⵎⵏⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ, ⵔⴰⴷ ⵏⴹⴼⵕⵏⵜ ⴰⵔ ⵜⵉⵣⵡⵉⵔⵉ ⵖ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⵏ ⵎⴰⵕⵚ. ⵙⴰⵍⵉⵎⴰ ⵍⵢⴰⵄⵇⵓⴱⵉ ⴷ ⵉⵙⵉⵙⴼⵉⵡⵏ. تحت الرعاية السامية ⵏ ⵓⵊⴷⵊⵉⴷ ⵏⵏⵖ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ, ⵉⴱⴷⴰ ⵏⵀⴰⵔ ⴰ ⵓⵔⵎⵎⴰⵙ ⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏ ⵏ ⵟⵟⴰⵇⴰ ⵛⵛⴰⵎⵙⵉⵢⴰ ⴷⵉ ⴷⴷⴰⵡⵔⴰ ⵡⵉⵙⵙ ⵜⵍⴰⵜⴰ ⴷⵉ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴷⴷⴰⵔ ⵍⴱⵉⴹⴰ, ⵓ ⵉⵜⵜⵡⴰⵃⵙⴰⴱ ⵓⵔⵎⵎⴰⵙ ⴰ ⵍⴼⵓⵕⵚⴰ ⴱⴰⵛ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵉⵏⵏⵉ ⵉⵃⴹⴰⵕⵏ ⴰⴷ ⵙⴹⵀⴰⵕⵏ ⵜⵉⵣⵎⵎⴰⵔ ⵏⵙⵏ ⵓ ⵥⴰⵕⵏ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵎⵉⵏ ⵉⴷⵊⴰⵏ ⴷ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ ⴷⵉ ⵍⵎⴰⵊⴰⵍ ⴰ ⵏ ⵟⵟⴰⵇⴰ. الهدف من تنظيم ⵍⵎⵄⵕⴹ ⴰⴷ, c'est que ⴰⴷ ⵏⵡⴰⴽⴱ الاستراتيجية للمملكة المغربية، الطاقات المتجددة والطاقة الشمسية على الخصوص. ⵏⴼⴽ ⵉ ⵎⴷⴷⵏ, ⴰⴷ ⴰⵙⵏ ⵏⴼⴽ l'information. ⵛⴰ ⵏ 80 ⵄⴰⵔⵉⴹ ⵉ ⴷ ⵢⵓⵙⵉⵏ ⵖⴰⵔ ⵓⵔⵎⵎⴰⵙ ⴰ ⵣⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵓ ⵣⴳ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ ⴰⵎ ⵉⴽⵎⵔ, ⵓ ⵜⵜⴰⴼⵏ ⵜ ⴷ ⵍⴼⵓⵕⵚⴰ ⵏ ⵓⵎⵙⴰⵡⴰⴹ ⵊⴰⵔⴰⵙⵏ ⴷ ⵜⵜⴰⴱⴰⴷⵓⵍ. ⵜⴼⵓⵢⵜ ⴷⴰ ⵏⵖ ⵉⵇⵇⵉⵎ ⵖⴰⵔⵏⵖ على طول العام. Donc pourquoi pas ⴰⴷ ⵜ ⵏⵙⵜⵖⵍⵍ ⴳ ⵛⵉ ⵏ ⵃⴰⵊⴰ ⵍⵍⵉ ⵎⵓⵎⴽⵉⵏ ⴰⴷ ⴰⵏⵖ ⴷⵓⵔ ⵛⵉ ⵏ l'investissement ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ إن شاء الله. الإضافة اللي كيعطينا المعرض هو يعني التواصل مع les revendeurs، يعني الموزعين اللي في المغرب، ومع المركبين اللي كيركبوا، les installateurs. ⵓ ⴰⵔⵎⵎⴰⵙ ⴰ ⵢⵓⴷⴼ ⴷⵉ ⵉⵟⴰⵕ ⵏ ⵙⵜⵔⴰⵜⵉⵊⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵉⵏⵎⵎⴰ ⵍⵎⴰⵊⴰⵍ ⵏ ⵚⵚⵉⵏⴰⵄⴰ ⵏ ⵟⵟⴰⵇⴰ ⵓ ⴰⴷ ⵉⵃⵇⵇⵇ الاكتفاء الذاتي ⴷⴰⵢⵙ. ⵏⴷⴷⵓ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵎⵉⵚⵕ, ⵉⴼⴽⴰ ⵓⵙⵍⵡⴰⵢ ⵏ ⵎⵉⵚⵕ ⵏ ⵖⵉⵍⴰⴷ ⵄⴰⴷⵍⵉ ⵎⴰⵏⵚⵓⵕ, ⵉⴼⴽⴰ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵓⵙⴳⵉⴷⴷⵉ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵜⴰⵎⴰⵢⵏⵓⵜ ⵉ ⵉⴱⵔⴰⵀⵉⵎ ⵎⴰⵃⵍⴰⴱ ⵖ ⵍⴱⵍⴰⵚⵜ ⵏ ⵃⴰⵣⵉⵎ ⵍⴱⴰⴱⵍⴰⵡⵉ ⵏⵏⴰ ⵢⴰⴼⵓⴹⵏ ⵣⵖ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏⵏⵙ ⵏⵜⵜⴰⵏ ⴷ ⵉⵏⵖⵍⴰⴼⵏ ⵏⵏⴰ ⵢⴰⵙ ⵉⴹⴼⴰⵕⵏ. ⵙⵎⴰⵍ ⴷ ⴰⵢⴰ ⴷ ⵉⵏⵏⴰ ⵓⵔⵇⵇⴰⵙ ⵉⵀⴰⴱ ⴱⴰⴷⴰⵡⵉ, ⴰⵎⵙⴰⵡⴰⵍ ⵓⵏⵚⵉⴱ ⵙ ⵡⴰⵙⵙⴰⵖ ⵏ ⵜⴳⴷⵓⴷⴰ, ⵉⵏⵏⴰ ⵉⴹⴳⴰⵎ ⵏ ⵜⵜⵍⴰⵜⴰ ⵎⴰⵙ ⵄⴰⴷⵍⵉ ⵎⴰⵏⵚⵓⵕ ⵉⵙⴱⵔⵔⴽ ⵖ ⵉⵖⵔⵎ ⵏ ⵜⵙⵍⵡⵉⵜ ⵍⵎⵓⵀⴰⵏⴷⵉⵙ ⵉⴱⵔⴰⵀⵉⵎ ⵎⴰⵃⵍⴰⴱ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵉⴼⴽ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵓⵙⴳⵉⴷⴷⵉ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵜⴰⵎⴰⵢⵏⵓⵜ ⵏ ⵎⵉⵚⵕ, ⵖⵉⴽⵍⵍⵉ ⴷⵉⵙ ⵉⵙⴰⵡⵍ ⴼ ⵉⵎⴰⵍ ⵏ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏⵏⴰ ⵔⴰⴷ ⵜⵙⴽⵔ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵖ ⵎⴰⴷ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ. ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵏ ⴱⵕⵕⴰ ⴰⴷ ⵜⵏ ⵏⵟⵟⴼⵓⵕ ⵙ ⵓⵙⵉⴽⵙ ⴰⴷ, ⵙⵓⵄⴰⴷ ⵡⴰⵚⵉⴼ. ⴰⵜⵜⴰⵢⵏ ⵏ 59 ⵏ ⵓⵎⵃⴹⴰⵕ ⵏ ⵜⵜⴰⵏⴰⵡⵉⵢⴰ ⴰⴳ ⵎⵎⵓⵜⵏ ⴳ ⵓⵀⵊⵊⴰⵎ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⵅⴼ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⵏ ⵓⵣⴷⴷⵓⵖ ⵏ ⵉⵎⵃⴹⴰⵕⵏ ⴰⴷ ⴳ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵜⴰⵥⵍⵎⴰⴹⵜ ⵓⵏⵇⵇⵔ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵏⵉⵊⵉⵔⵢⴰ, ⴳ ⵍⵡⵇⵜ ⴳ ⵎⵉ ⴽⴽⴰⵏ ⵍⴰⵊⵏⵏ ⴰⵀⵊⵊⴰⵎ ⴰⴷ ⵏ ⵜⵉⵍⵉ ⵏ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵎⴰⵙ ⵜⴽⴽⴰⵜ ⵜⵊⵎⴰⵄⵜ ⵜⵉⵙⵍⴰⵎⵉⵜ ⵉⵟⵟⵓⵕⴼⵏ ⴱⵓⴽⵓ ⵃⴰⵔⴰⵎ ⵙ ⵕⵕⵚⴰⵚ, ⴰⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⵙⵅⴷⵎⵏ ⵛⵉⴳⴰⵏ ⵍⴰⵏⵡⴰⵄ ⵏ ⵙⵙⵍⴰⵃ ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⵏⵖⵉⵏ ⵉⵡⵜⵎⴰⵏ ⴰⴷⵊⵏ ⵜⵉⵡⵜⵎⵉⵏ. ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵊⴰⵏⵓⴱ ⵙⵙⵓⴷⴰⵏ ⵄⵍⵎⵏ ⵉⴹⴱⵉⴱⵏ ⵏ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⵏ ⵓⵙⵏⵊⵎ ⵎⴰⵙ ⵓⴼⴰⵏ 14 ⵏ ⵓⵎⵜⵜⵉⵏ ⴳ ⵉⴷⵊ ⵏ ⵙⵙⴱⵉⵟⴰⵕ ⴳ ⵎⴰⵍⴰⴽⴰⵍ. ⵜⵜⵓⵏⵖⵉⵏ ⵙ ⵕⵕⵚⴰⵚ ⵊⴰⵊ ⵏ ⵙⵙⴱⵉⵟⴰⵕⴰⵜ ⵅⴼ ⵉⴼⴰⵙⵙⵏ ⵏ ⵉⵖⵡⵡⴰⵖⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵏⵇⵇⴰⵏ ⵉⵎⵓⴹⵉⵏⵏ, ⴰⵍ ⵙⵙⵉⵖⴰⵏ ⴹⴹⵕⵓⵕⵜ ⵜⴰⴽⵙⵡⴰⵜ ⵉ ⵍⵇⵡⴰⵎ ⵏ ⵙⵙⴱⵉⵟⴰⵕⴰⵜ, ⴰⴽⵔⵏ ⴰⵢⵏ ⴷⵉⴳⵙⵏ ⵉⵍⵍⴰⵏ, ⴰⴼⴰⴷ ⴰⴷ ⴰⴷⵔⵏ ⵅⴼ ⵜⵏⴱⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⵙⵔⵙⵉⵏ ⴰⴼⵓⵙ ⵅⴼ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵎⴰⵍⴰⴽⴰⵍ ⵉⴳⴰⵏ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⵏ ⵍⴱⵉⵟⵕⵓⵍ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ. ⴳ ⵉⴼⵔⵉⵇⵢⴰ ⵍⵡⵓⵙⵟⴰ, ⵜⵄⵍⵎ ⵍⵎⵓⴼⴰⵡⵡⴰⴹⵉⵢⴰ ⵏ ⵍⵍⴰⵊⵉⵢⵉⵏ ⵉⵟⵟⴼⵓⵕⵏ ⵉ ⵜⵎⵉⵣⴰⵔ ⵉⵎⵓⵏⵏ ⵎⴰⵙ ⵜⵊⵎⴰⵄⵜ ⵏ ⵉⵖⵡⵡⴰⵖⵏ ⵉⵜⵜⵓⵙⵍⵍⵃⵏ ⴳⴰⵏ ⵍⵄⵙⵙⴰ ⵅⴼ ⵉⵏⵓⵍⴰ ⵏ ⵍⵍⴰⵊⵉⵢⵉⵏ, ⴳ ⵉⵣⴷⵖ ⴰⵜⵜⴰⵢⵏ 15 ⵏ ⵡⴰⵍⴼ ⵉⴷⵊ, ⵣⴳ ⵎⵉ ⵄⴷⴷⴰⵏ ⵣⵉⴳⵙⵏ ⴳⴰⵏ ⵉⵎⵙⵍⵎⵏ ⵉⵎⴰⴷⴰⵏⵉⵢⵉⵏ. ⴰⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⵜⵡⴽⴽⴷ ⵎⴰⵙ 18 ⵏ ⵡⴰⵏⵙⴰ ⴳ ⵉⵥⵥⵍⵎⴹ ⵓⵖⵍⵍⵓⵢ ⴷ ⵉⴼⴼⵓⵙ ⵓⵖⵍⵍⵓⵢ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵍⵍⴰⵏ ⴷⴷⴰⵡ ⵓⴼⵓⵙ ⵏ ⵉⵖⵡⵡⴰⵖⵏ ⵉⵎⵙⵍⵍⵃⵏ. ⵉⵡⵉⵏ ⴷ ⵉⵔⴳⴰⵣⵏ ⵏ ⵍⴰⵎⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⵄⵉⵕⴰⵇ ⵎⴰⵙ ⵎⵎⵓⵜⵏ ⵅⵎⵙⴰ ⵏ ⵉⵎⴰⴷⴰⵏⵉⵢⵉⵏ, ⵜⵜⵓⵔⵙⵏ 22 ⴹⵏⵉⵏ ⴳ ⵓⵟⵟⵉⵇⵙ ⵉⵜⵜⵓⴳⴰⵏ ⴳ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⴱⴰⵖⴷⴰⴷ ⵙ ⵉⵛⵜ ⵏ ⵟⵟⵓⵎⵓⴱⵉⵍ ⴳ ⵜⵜⵓⴳ ⵍⵎⵉⵏⵜ ⴳ ⵙⵙⵓⵇ ⵏ ⵜⵎⵏⵣⵉⵡⵜ ⵏ ⵄⵓⴷ ⵔⵔⵉⵃ, ⴳ ⵉⴷⵊ ⵏ ⵙⵙⵓⵇ ⴳ ⵜⵎⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵚⵚⴰⴷⵔ ⴳ ⵜⵏⵉⵍⴰ ⵓⵏⵇⵇⵔ ⵏ ⴱⴰⵖⴷⴰⴷ. ⴰⵎⴽⵉⵏⵏⴰ ⵜⵜⵓⵏⵖⵉⵏ ⵕⴱⵄⴰ ⵏ ⵉⵎⴰⴷⴰⵏⵉⵢⵉⵏ, ⵜⵜⵓⵔⵙⵏ 13 ⴹⵏⵉⵏ ⴳ ⵓⵟⵟⵉⵇⵙ ⵏ ⵄⵓⴷ ⵔⵔⵉⵃ ⴳ ⵓⵙⵓⵏ ⵍⵡⴰⵣⵉⵔⵉⵢⴰ ⴳ ⵓⵏⵇⵇⵔ ⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏ ⵍⵄⴰⵚⵉⵎⴰ ⴱⴰⵖⴷⴰⴷ. ⵏⴰⴹⵓ ⴷ ⵙ ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵅ, ⵏⵎⵎⴰⵜⵜⵉ ⵙ ⵜⵙⴳⴳⵉⵡⵉⵏ ⵏ ⵓⴳⴰⴷⵉⵔ ⵙ ⵡⴰⵛⵜⵓⴽⵏ ⴰⵢⵜ ⴱⴰⵀⴰ ⴷ ⵉⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵏ ⵏⵏⴰ ⵜⵜⵉⵙⵙⴰⵏⵏ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵉⴹⵓⵔⴰⵏ ⵖ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵜ ⵏ ⵉⵎⵉ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⴰⵎⵓⴽⵔⵉⵙ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵉⵙⵙⵉ ⵏⵏⴰ ⵙⵓⵍ ⵉⴳⴰⵏ ⵣⵖ ⵉⵎⵓⴽⵔⵉⵙⵏ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖⵏ. ⵍⴽⴰⵎⵉⵔⴰ ⵏ ⵜⵜⵍⴼⴰⵣⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵜⵎⵎⴰⵜⵜⵉ ⵙ ⵜⵙⴳⴳⵉⵡⵉⵏ ⴰⴷ, ⵜⴰⵡⵉ ⴷ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵖ ⵕⵓⴱⵓⵕⵟⴰⵊ ⴷ ⵍⵃⵓⵙⴰⵢⵏ ⴰⵎⴰⵣⵣⴰⵍ. ⴰⵔ ⵜⵜⴷⴷⵔⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵏ ⵓⴹⵓⵡⵡⴰⵔ ⵏ ⴱⵓ ⵉⵍⴰⵎⵎⵏ ⴷ ⵡⵉⵏ ⵍⴰⴹⵕⵓⴼ ⵏⵏⵙ ⵖ ⵜⴰⵙⵙⴰⵙⵜ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ. ⵜⴰⵙⵙⴰⵙⵜ ⵏⵏⴰ ⵏⵉⵜ ⵉⵙⵙⵉⴼⵙⵓⵙ ⵓⵏⵥⴰⵕ ⴰⴷ ⴰⵏⴳⴳⴰⵔⵓ ⵉⴹⵕⵏ, ⵉⴽⵛⵎ ⵎⵉⴽⴽ ⵍⵖⴷⵉⵔ ⵙ ⵜⵏⵓⴹⴼⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙⵏ. ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴰⵔ ⵜⵜⵉⵏⵉⵏ ⵎⴰⵙ ⴰⴽⴽⵯ ⵓⵔ ⴳⵉⵏ ⵡⵉⵏ ⵜⵉⵙⵙⵉ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵏⵉⵜ ⵉⵙ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⵉⴽⴽⴰ ⵓⴹⵓⵡⵡⴰⵔ ⴰⴷ ⴰⵔ ⵉⵙⵙⵉⴼⴰ ⵖ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵉⵙⵙⵉ ⵉⵖⵓⵙⵏ ⵖ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⴰⵣⵣⴰⵍⵜ ⵉⵜⵜⵢⵓⵙⴽⴰⵔⵏ ⵙ ⵜⴷⵔⴰⵡⵜ ⴷ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵜ. ⴰⵎⴰⵏ ⴱⴱⵉⵏ ⴷⴰⵔⵏⴰⵃ ⴰ ⵙⵉⴷⵉ ⵀⵓⵡⴰ 2007 ⴰⵔ 2009 ⴰⴽⴽⵯ, ⵍⵎⵓⵀⵉⵎ ⴰⵎⴰⵏ ⴱⴱⵉⵏ, ⵓⵔ ⵍⵍⵉⵏ ⵡⵉⵏ ⵕⵕⵓⴱⵉⵏⵉ. ⴷⴰⵔⵏⴰⵖ ⵖⵉⵔ ⵙⵎⵉⵜⵓ ⵜⵉⵏⵓⴹⴼⵉⵡⵉⵏ. ⵜⵉⵏⵓⴹⴼⵉⵡⵉⵏ, ⴰⵏⵥⴰⵕ ⵓⵔ ⴰ ⴱⴰⵀⵔⴰ ⵉⵜⵜⵉⵍⵉ, ⵢⴰⴽ ⴼⵀⵎⵜⵉ? ⵓⵍⴰ ⵍⵎⵓⵀⵉⵎ ⵀⴰ ⵏⵜⵓⵎⴰ ⵜⵥⵕⴰⵎ ⵏⵉⵜ ⵙⵎⵉⵜⵓ. ⴰⵎⴰⵏ ⵎⴰⵏⵉⴽ ⴳⴰⵏ? ⴷⴷⴰⵏ, ⴰⵎⴰⵏ ⵓⵔ ⴷⴰⵔⵏⴰⵃ ⵍⵍⵉⵏ. كنعانيو من شحال هادي، من 2009، وما عندناش الماء وكنشربوا. راكم شفتوا واش هذاك هو الماء الصالح للشرب؟ راه كيمرضنا، كيشربوه الدراري كيمرضهم، وحتى حنا كيمرضنا. كنضربوا شحال اللي كنجيبوا شوية ديال الماء ما نشربوا. راه دابا غير مطفية، حنا عندنا خاوية ما فيها والو. ⴰⴹⵓⵡⵡⴰⵔ ⴰⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰ ⴷ ⵖ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵜ ⵏ ⵉⵎⵉ ⵎⵇⵇⵓⵔⵏ, ⵉⵍⵍⴰⵏ ⵖ ⵍⴰⴹⵕⵓⴼ ⵏ ⵍⵓⵣⵉⵏ ⵏ ⵙⵙⵉⵎⴰ ⴰⵎⴰⵢⵏⵓ. ⴰⴼⵉⵏ ⴷ 400 ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵉⵅⴼⴰⵡⵏ ⵏⵏⵙⵏ ⵖⴰⵎⴰⵏ ⴱⵍⴰ ⴰⵎⴰⵏ ⵙ ⵓⵙⵔⴰⴳ ⵏ ⴽⵔⴰ ⵏ ⴳⴰⵔ ⵜⵡⵓⵔⵉⵡⵉⵏ ⵉⴽⵛⵎⵏ ⵖ ⵜⵙⵔⵜⵉⵜ ⵏⴳⵔ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵉⵏ, ⴰⵢⵍⵍⵉ ⵉⵙⵔⴳⵏ ⵖ ⴰⴷ ⵉⴱⵉⴷⴷ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰⴷ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵉⵙⵙⵉ ⵣⵖ 2009. ⵏⵜⵄⵕⵕⴹ ⵎⵓⴰⵅⵅⴰⵔⴰⵏ ⵉ ⵢⴰⵜ ⵍⵄⵓⵇⴷⴰ ⵉⵙⴽⵔ ⵜⵜ ⵕⴰⵢⵙ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ, ⵓ ⵔⴰⴷ ⵜⵅⴷⵎ ⵏⵉⵜ. ⵉⵙⵎ ⵕⴰⵢⵙ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵉⵙⴽⵔ ⴽⵓⵍⵛⵉ ⵍⴱⵓⵏⵓⴷ ⵍⵍⵉ ⴳⵉⵙ ⵉⵙⴽⵔ ⵓ ⵀⵓⵡⴰ ⵍⵃⵉⵎⴰⵢⴰ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵉⵅⵍⵍⵚ ⴷⴰⵔ ⵍⵎⵓⵡⴰⵟⵉⵏ ⴼⴰⵇⴰⵟ, ⵉⵙⵊⵊⵍ ⵏⵉⵜ ⵍⵅⵍⴰⵚ ⵏⵏⵙ, ⵍⵎⴰⵙⴰⵢⵍ ⵏⵏⵙ, ⵅⴰⵚⵚ ⵏⵏⵙ, ⵚⵚⵡⴰⵢⵔ ⵏⵏⵙ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⴰⴷ ⵏⵏ ⴳⵉⵙ ⵉⵙⴽⵔ ⵍⴱⵓⵏⴷ ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵉⴼⴽ ⴰⵎⴰⵏ ⵉ ⵙⵙⴰⴽⵉⵏⴰ 24 ⵄⵍⴰ 24 ⴱⵉⴷⵓⵏ ⵉⵏⵇⵉⵟⴰⵄ. ⵉⵃ ⴱⴱⵉⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵓⵍⴰ ⴽⵔⴰ, ⵉⵜⵃⵎⵎⵍ ⵍⵎⵙⵓⵍⵉⵢⴰ, ⵉⵙⴽⵔ ⵜⵜⴰⵄⵡⵉⴹ, ⵉⴼⴽ ⵜⵜⴰⵄⵡⵉⴹ ⵉ ⵙⵙⴰⴽⵉⵏⴰ, ⵓⵔ ⵉⵍⵍⵉ. ⴰⵎⴰⵏ ⵍⵍⴰⵏ, ⵎⴰⵃ ⴰⵢⴰⴷ ⵍⵍⴰⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ. ⵖⴰⵙⵙ ⵍⵍⵉ ⵃ ⴷ ⵏⵉⴽⴽ ⵓⵛⴽⵉⵃ ⵙ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ, ⵜⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⵔⴰⵀ 15 ⵉⴹⵓⵔⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵜⵜⵙⵜⴰⴼⴰⴷⵏ ⵃ ⵡⴰⵎⴰⵏ. ⵖⵉⵍⴰ ⵀⴰⵜⵉ ⵜⵇⵔⵉⴱⴰⵏ ⵎⵏ ⵖⵉⵍⴰ ⴷ ⵛⵛⵀⵕ 6 ⵔⴰⴷ ⵏⵍⴽⵎ 100% ⵃ ⵡⴰⵎⴰⵏ. ⵎⴷⴷⵏ ⴰⴷ ⵏ ⴱⵓ ⵉⵍⴰⵎⵎⵏ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⵜⵏ ⵕⴱⴱⵉ ⴰⴷ ⴷ ⵍⴽⵎⵏ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⴰⴷ ⵙⵏⵢⵉⵏ ⵄⴰⵇⴷ ⵍⵉⵛⵜⵉⵔⴰⴽ ⴱⴰⵛ ⴽⵓⵍⵍⵓ ⴰⴷ ⵙⵜⴰⴼⴷⵏ, ⵍⵉⴰⵏⵏⴰ ⵍⵊⴰⵎⴰⵄⴰ ⵓⵔ ⵜⵓⴼⴰ ⴰⴷ ⴰⵙ ⵜⴼⴽ ⴰⵎⴰⵏ ⵉⵃ ⵓⵔ ⵉⵙⵏⵉ ⵍⵄⴰⵇⴷ ⵍⵉⵛⵜⵉⵔⴰⴽ. ⴰⵎⵓⴽⵔⵉⵙ ⴰⴷ ⵏ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⵏ ⵜⵉⵙⵙⵉ ⵢⵓⵊⵊⴰ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⴰⴷ ⵏⵉⵜ ⵙⵎⴰⵎⵎⵉⵏ, ⴼ ⴰⵢⵍⵍⵉ ⴷ ⵢⵓⵛⴽⴰⵏ ⵖ ⵉⵎⵉ ⵏⵏⵙⵏ, ⵎⴰⵙ ⴰⵔ ⵜⵜⴱⴷⴷⴰⴷⵏⵜ ⴽⵔⴰ ⵏ ⵜⴱⴰⵢⴹⴰⵔⵉⵏ ⵎⵏⵉⴷ ⵏⵏⵙⵏ ⵖ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵜ ⵉⵖ ⵔⴰⴷ ⴼⵓⴽⴽⵓⵏ ⵜⵉⵖⴰⵡⵙⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙⵏ, ⴷ ⵔⴰⴷ ⵜⵖⴰⵎⴰ ⵜⴰⵙⵙⴰⵙⵜ ⴰⴷ ⴰⵔ ⴽⵉⵖ ⵙⵏⵢⵉⵏ ⵍⴽⵓⵏⵟⵕⴰⵜ ⵏⵏⵙⵏ ⵎⴽⵍⵍⵉ ⵙ ⴰ ⵜⵜⵉⵏⵉ ⵜⵖⵉⵡⴰⵏⵜ, ⵏⵖⴷ ⴰⵔ ⴽⵉⵖ ⵉⵍⵍⴰ ⵓⵏⵥⴰⵕ ⵄⵎⵎⵕⵏⵜ ⵜⵏⵓⴹⴼⵉⵡⵉⵏ ⵏⵏⵙⵏ. ⵜⵏⵏⵓⵕⵥⵎ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵜⴳⵎⵎⵉ ⵜⵓⵎⵍⵉⵍⵜ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵓⵙⵏⵜⵉ ⵏ ⵓⵎⵣⵉⵣⵍ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵓⵙⵉⵏⴼ ⵣⵖ ⵉⴷ ⴳⴰⵔ ⵏ ⵜⵙⴽⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵙⵔⴰⴳⵏ ⵖ ⵍⵎⵓⵜ ⵏ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ, ⴷⴷⵓ ⵜⵎⴰⵜⴰⵔⵜ "ⵊⵊⵏⵊⵎ 10000 ⵏ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⵉⵎⵥⵥⵢⴰⵏⵏ". ⵜⴰⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⴰⴷ ⴰⵔ ⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔ ⵙ ⵜⵎⴰⵣⵣⴰⵍⵜ ⵏ ⵍⴰⵍ ⵏ ⵙⵙⵓⵎⵓ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⵜⴰⴳⵍⴷⵓⵏⵜ ⵍⴰⵍⵍⴰ ⵣⵉⵏⴱ, ⴷ ⴰⵔ ⵉⴽⴽⴰⵜ ⵓⵎⵣⵉⵣⵍ ⴰⴷ ⴼ ⵓⵙⴼⵔⴽ ⵏⵏⴰ ⵜⵙⴽⴰⵔ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵙⵍⴰⵙⵉⵍ ⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵙ ⵓⴷⵔⵓ ⵏ ⵓⴳⴳⴰⵔ ⵏ 50 ⵏ ⵜⵙⵏⵜⵓⵜ ⴼ ⵓⵙⵙⵉⴷⵔⵓⵙ ⵏ 25% ⵣⵖ ⵉⴷ ⴳⴰⵔ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵙⵔⴰⴳⵏ ⵖ ⵍⵎⵓⵜ ⵏ ⵜⴰⵣⵣⴰⵏⵉⵏ ⴷ ⵉⴷ ⵎⴰⵜⵙⵏ. ⴰⵔ ⵜⵙⴽⴰⵔ ⵜⵖⵍⴰⴼⵜ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⵣⵖ 24 ⵖ ⵡⴰⵢⵢⵓⵔ ⴰⴷ ⵢⴰⵏ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⵏ ⵓⵔⵣⵣⵓ ⴼ ⵜⵍⵖⴰ ⵏ ⵜⴽⵏⵓⵜ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⵜⵓⵏⴱⵉⵙⵜ ⵖ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ. ⴰⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵉⴳⴰ ⵜⴰⵙⵓⵔⵉⴼⵜ ⵏ ⵓⵙⵓⴳⴳⵣ ⵏ ⴰⵢⵍⵍⵉ ⴷ ⵜⵉⵡⵉ ⵜⵎⵏⴳⴳⵓⵔⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵜⵉⵙⵙ ⵙⵏⴰⵜ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔⵏ ⴷⴷⵓ ⵜⵡⴰⵍⵉⵜ ⵡⵉⵏ ⵚⴰⵃⵉⴱ ⵍⵊⴰⵍⴰⵍⴰ ⴰⴳⵍⵍⵉⴷ ⵎⵓⵃⵎⵎⴰⴷ ⵡⵉⵙⵙ ⵚⴹⵉⵚ ⵖ ⵢⵓⵍⵢⵓⵣ ⵉⵣⵔⵉⵏ. ⵙⵍⵉⵎⴰⵏ ⵄⵟⵟⵓ. ⴳ ⵕⵕⴱⴰⵟ ⵎⵊⵎⴰⵄⵏ ⵉⵜⵙⵏ ⵉⵏⴱⴷⴰⴷⵏ ⴷ ⵉⵎⵛⵏⵓⴱⵛⵏ ⴳ ⵉⴳⵔ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⴳ ⵢⴰⵏ ⵓⴳⵔⴰⵡ ⵏ ⵓⵀⵢⵢⵓ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⵜⴰⵢⵓⵎⴰⵏⵜ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵎⵔⴰⵔⴰⵏ ⴰⵡⴰⵍ ⵅⴼ ⵜⵎⵓⴽⵔⴰⵙ ⵉⴳⴳⵓⴷⵉⵏ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⴷ ⵓⵏⵣⴳⵓⵎ ⵅⴼ ⵓⵣⵓⴳⴳⵣ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⴰⴷⵓⵙⴰⵏ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ. الورشة العلمية تندرج في ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⴷⴷⵖ ⵜⴰⵎⴰⵙⵙⴰⵏⵜ ⵜⴷⴷⴰ ⴷ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵜⵣⵣⵓⴳⴳⵣ ⵉⵎⵙⴰⵙⴰ ⵏ ⵜⴳⵔⴰⵡⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⵏⵏⴰ ⵉⵣⵔⵉⵏ ⴳ ⵎⵕⵕⴰⴽⵛ ⴰⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵍⵍⵉⵖ ⵉⵣⵔⵉⵏ, ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⵎⴰⵔ ⴰⴷ ⵜⴼⵛ ⵢⴰⵜ ⵜⵖⴰⵡⵙⴰ ⵜⴰⵜⵉⵇⵏⵉⵜ ⵜⴰⵎⴰⵙⵙⴰⵏⵜ ⵏ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵢⴰⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵏⵅⴷⵎ ⵜⴰⴷⵓⵙⵉ ⵜⴰⵢⵓⵎⴰⵏⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⵜⵜⵓⵣⵎⵎⵎⵏ ⴳ ⵓⵖⴰⵡⴰⵙ ⴰⵜⵛⵔⵉⵄⵉ ⵏ ⵜⵎⵏⴱⴰⴹⵜ. العمومية اللي مسجل في البرنامج التشريعي ديال الحكومة. ⴰⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴷⴷⵖ ⴰⵎⵓⵏ ⴷⵉⴽⵙ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵉⵎⵛⵏⵓⴱⵛⵏ ⴷ ⵉⵅⴰⵜⴰⵔⵏ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⵣⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ, ⵏⵏⴰ ⵉⵙⵙⴰⵖⵏ ⴰⵙⵉⴷⴷ ⵅⴼ ⵍⵃⴰⵍⵜ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⴳ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴷ ⴰⵡⴷ ⵜⵉⵖⴰⵔⴰⵙⵉⵏ ⵏⵖ ⵉⴱⵔⴷⴰⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵀⵢⵢⵓ ⵜⵉⵎⵓⴽⵔⴰⵙ ⴷ ⵉⵔⴼⵜⵉⵍ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⵜⴰⵢⵓⵎⴰⵏⵜ, ⵉⵎⵛⵉ ⵏⵏⴰ ⵜⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵍⵎⵙⵉⴼⵜ ⵏⵏⴰ ⴳ ⵜⵍⵎⵎⴰⴷ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏⵏⵖ ⴳ ⵜⵉⵔⴰⵎⵉⵏ ⵏ ⵓⵎⴰⴹⴰⵍ. ⴰⵣⵔⴼ ⴷⴷⵖ ⵏ ⵓⴽⵎⵎⵍ ⵏⵏⴰ ⵉⴷⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⵉⵙⵎⵣⴷⴰⵢ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⵜⴰⵢⵓⵎⴰⵏⵜ ⴷ ⵎⴰⵜⵜⴰ ⵜⵙⴳⴰ ⵏⵏⴰ ⵉⵍⴰⵏ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ, ⴷⵉⴽⵙ ⵍⵍⴰⵏⵜ ⴽⵉⴳⴰⵏ ⵏ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵉⵏ, ⴷ ⵎⴰⵜⵜⴰ ⵜⵡⵓⵔⵉ ⵏ ⴽⵓ ⵢⴰⵜ ⴷⵉⴽⵙⵏⵜ, ⴷ ⴰⵡⴷ ⵎⴰⵜⵜⴰ ⵜⵙⴳⴰ ⵜⴰⵜⵉⵇⵏⵉⵜ ⵏⵏⴰ ⵎⵉ ⵉⵅⵚⵚⴰ ⴰⴷ ⵜⵅⴷⵎ ⵜⵙⵎⵓⵜⵜⵔ ⵜⴰⵡⵓⵔⵉ ⵏⵏⵙ ⴳ ⵜⵣⴷⴰⵢⵜ ⴷⴷⵖ. ⵡⵉⵣⴰⵔⴰⵜ ⵚⵚⵉⵃⵃⴰ ⴷⴰ ⵜⵅⴷⵎ ⵙ ⵢⴰⵜ ⵟⵟⴰⵔⵉⵇⴰ ⵜⵣⵔⵉ, ⵡⴰⵍⴰⴽⵉⵏ ⴷⵖⵉ ⵜⵉⵡⴹ ⵍⵡⵇⵜ ⵏⵏⴰ ⵉⵖ ⵜⴱⴷⴷⵍ ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵃⵙⵙⵏ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⵚⵍⵃ ⵛⵡⵉ ⵍⵎⵏⴹⵓⵎⴰ ⴷ ⵟⵟⴰⵔⵉⵇⴰ ⵏⵏⴰ ⵙ ⵍⴰ ⵜⵅⴷⵎ ⵡⵉⵣⴰⵔⴰⵜ ⵚⵚⵉⵃⵃⴰ, ⵃⵎⴰ ⴰⴷ ⵜⴼⴽⴽⵔ ⵉ ⵍⵎⵚⵍⴰⵃⴰ ⵍⵎⵓⵡⴰⵟⵉⵏⵉⵏ ⵉ ⵍⵎⵓⵙⵜⴰⵇⴱⴰⵍ, ⵉⵙⴳⴳⵯⴰⵙⵏ ⵏⵏⴰ ⵖⴰ ⴷ ⵉⴷⴷⵓⵏ ⵉⵏⵛⴰⵍⵍⴰⵀ. ⵉⵎⵛⵉ ⵏⵏⴰ ⵉⴷⴷⴰ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴷⴷⵖ ⴰⴷ ⵉⵣⵓⵣⵔ ⴰⵡⴰⵍ ⵅⴼ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⵜⴰⵢⵓⵎⴰⵏⵜ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵉⵏⵣⴳⵓⵎⵏ ⵏⵏⴰ ⵉⵍⵍⴰⵏ ⴷⴰⵜ ⴰⵙ, ⴷ ⴰⵡⴷ ⵜⴰⴷⵓⵙⵉ ⵜⴰⵎⴰⴹⵍⴰⵏⵜ ⴷ ⵓⵙⵅⵉⵜⵔ ⵏ ⵓⵣⵔⴼ ⵏ ⵓⴼⴰⴼⴰ ⴷ ⵓⴼⵔⴰ ⴰⴷⵓⵙⴰⵏ ⴳ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵉⵎⵛⵉ ⵏⵏⴰ ⵉⴷⴷⴰ ⴰⴷ ⵉⴼⵓⴽⴽⵓ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴷⴷⵖ ⵙ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵔⵙⵓ ⵏ ⵢⴰⵜ ⵜⵖⴰⵔⴰⵙⵜ ⵏ ⵓⵀⵢⵢⵓ ⵏ ⵜⴷⵓⵙⵉ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ. ⵜⴰⵎⵢⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵖⵣⴰⵡⴰ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵛⴼⵛⴰⵡⵏ ⵜⴳⴰ ⵢⴰⵜ ⵜⵎⵢⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏⵏⴰ ⵢⴰⴽⴽⴰⵏ ⵜⵉⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ ⵏ ⵜⵖⴰⵡⵙⴰ ⵏ ⵙⵜⵉⴼⵢⴰ ⵏⵏⴰ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉⵏ ⵣⵖ ⵜⵎⴰⵣⵉⵔⵜ ⵏ ⵍⴱⴰⵕⴰⴳⵡⴰⵢ ⵙ ⵓⴷⵔⵓ ⵏ ⵓⵙⵉⵏⴰⴳ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵏ ⵓⵙⵉⴳⴳⵍ ⴰⴽⵔⵣⴰⵏ. ⵎⴰⵢⴰⵏⵏ ⴷⴰⵔⵜ ⵎⴰ ⵏⵏ ⵓⴼⴰⵏ ⵎⴰⵙ ⴷ ⵜⴰⵖⴰⵡⵙⴰ ⴰⴷ ⵜⵟⵟⴰⴼ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ, ⵙⵍⴰⵡⴰⵏ ⴰⴽⴽⵯ ⵉ ⵉⵎⵓⴹⴰⵏ ⵏ ⵙⵙⴽⴽⵯⵕ. ⵃⴰⵢⴰⵜ ⵏⴰⵊⵎⵉ ⴷ ⴼⴷⵡⴰ ⵛⴰⵄⵓ. ⵜⴰⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⵏ ⵖⵣⴰⵡⴰ ⴳ ⵜⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⵛⴼⵛⴰⵡⵏ ⵜⵙⵖⴰ ⵏⵏⴱⵜⴰ ⵏ ⵙⵜⵉⴼⵢⴰ ⵣⵉ ⵍⴱⴰⵕⴰⴳⵡⴰⵢ ⵓ ⵜⵥⵥⵓ ⵜ ⴷⵉ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏⵏⵙ ⵣⴳ ⵓⵙⴳⴳⵯⴰⵙ ⵏ 2011, ⴱⴰⵛ ⴰⴷ ⵣⵉⵙ ⴼⴰⵢⴷⵏ ⵎⵉⴷⴷⵏ ⴰ ⵎⴰⵕⵕⴰ, ⵙⵓⵎⴰⵜⴰ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⵉ ⴷⵉ ⵉⴷⵊⴰ ⵙⵙⵓⴽⴽⴰⵔⵉ. ⵙⵜⵉⴼⵢⴰ ⵉⵜⵜⴰⴽⵯⴰⴹⵔ ⵖⵉⵔ ⵉⵊⵜ ⵏⵙⵔ ⵅ ⵡⴰⴱⵄⵟⵓⵏ, ⵓ ⵜⴷⵡⵔ ⵜⵙⴰⵀⴰⵎ ⴷⵉ ⵜⵢⵓⵎⵉ ⵏ ⵓⵎⵛⴰⵏ ⴰ. ستيفيا هي عبارة عن سكر طبيعي بدون سعرات حرارية. ⵙⵜⵉⴼⵢⴰ ⵏⵜⵜⴰⵜ ⵜⴳⴰ ⵙⵙⴽⴽⵯⵕ ⴱⵍⴰ ⵙⵙⵓⵄⵔⴰⵜ ⵍⵃⴰⵕⴰⵔⵉⵢⴰ, ⵉⵍⵍⴰ ⴳⵉⵙ ⵙⵙⴽⴽⵯⵕ ⴷ ⵜⵓⴳⵜ ⵏ ⵍⵎⵓⴽⴰⵡⵡⵉⵏⴰⵜ ⵢⴰⴹⵏⵉⵏ. ⵜⵙⵜⴰⵡⵀⵎⵎⴰ ⴰⵛⴽⵓ ⴳⵉⵙ ⵙⵜⵉⴼⵢⵓⵣⵉⴷ ⵍⵍⵉ ⵉⴳⴰⵏ ⵙⵙⴽⴽⵯⵕ ⵟⴰⴱⵉⵄⵉ ⵍⵍⵉ ⵉⵍⴰⵇⵏ ⵉ ⵉⵎⵓⴹⴰⵏ ⵏ ⵙⵙⴽⴽⵯⵕ ⵙ ⵚⵚⵉⴼⵜ ⵉⵄⵓⵎⵎⴰⵏ. طبيعي يعني كيصلح للناس اللي مرضى بالسكر بصفة عامة. ⴰⵟⵟⴰⵚ ⵏ ⵔⴼⴰⵢⴷⴰⵜ ⵉ ⵏⵜⵜⴰⴼⴰ ⴷⵉ ⵙⵜⵉⴼⵢⴰ, ⴰⵎ ⵔⵉⴱⵓⴷⵢⵓⵣⵉⴷ A ⴷ ⴰⵙⵉⴷ ⴷⵉⵔⴽⵓⵣ ⴷ ⵍⵎⴰⵄⴰⴷⵉⵏ ⴷ ⵍⴼⵉⵜⴰⵎⵉⵏⴰⵜ ⵏ ⵍⴽⴰⵍⵙⵢⵓⵎ, ⴰⵎ ⵣⵣⵏⴽ ⴷ ⵍⴱⵓⵜⴰⵙⵢⵓⵎ ⴷ ⵍⵎⴰⵖⵏⵉⵣⵢⵓⵎ ⴷ ⵍⴽⵍⵓⵔⵓⴼⵉⵍ ⵉ ⵣⵉ ⵙⵏⴼⵄⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ, ⵓ ⵜⵜⴰⴼⴰ ⵉⵇⴱⴰⵍ ⴷ ⴰⵎⵇⵇⵔⴰⵏ. كنستعملو لحريق الراس، كنستعملوه لمرض السكري والسمنة، وانا دائما كنستعملو، والعائلة كلها كتستعملو. المهم بالنسبة للسكر كنستعملو انا دائما في الدار ديالي. بالنسبة لي ⴰⵔ ⵜ ⵏⵛⵜⵜⴰ ⵏⴽⴽⵉⵏ ⴷ ⵜⴰⵔⵡⴰ ⵉⵏⵓ ⴰⵛⴽⵓ ⴷⴰⵔⵙ ⵜⵓⴳⵜⵜ ⵏ ⵜⵢⴰⴼⵓⵜⵉⵏ. ⴰⵔ ⵜⵜⴽⴽⵉⵙ ⵙⵙⴽⴽⵔ ⴷ ⴰⵔ ⵜⵣⵣⵉⴳⵉⵣ ⴹⴹⵖⵟ ⵏ ⵉⴷⴰⵎⵎⵏ ⵖ ⵚⵚⴰⵃⵜ ⵏ ⴱⵏⴰⴷⵎ. كتخفض ضغط الدم في الجسم ديال الإنسان. ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵡⵓⵥⵓ ⵏ ⵏⵏⴱⵜⴰ ⵏ ⵙⵜⵉⴼⵢⴰ ⵉⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⵣⵉ ⵜⵎⴰⵡⴰⵙⵜ ⴰ ⴷⵉ ⵊⵓ ⵚⵓⵔⵉ ⴼⵉ ⵚⵚⴱⴰⵃ, ⵡⴰⵅⵅⴰ ⴳ ⵓⵎⵣⵡⴰⵔⵓ ⵏⵏⵙ, ⵎⴰⵛⴰ ⵇⴰ ⴰⴷ ⵢⵓⵛ ⵔⴼⴰⵢⴷⵜ ⵉ ⵉⵎⵖⴰⵏ ⵉ ⵎⴰⵔⵔⴰ ⵎⵉⴷⴷⵏ. ⵜⵙⴽⵔ ⵜⵎⵙⵎⵓⵏⵜ ⵏ ⵉⵎⵔⵣⴰⵏ ⵏ ⵓⵙⵉⵏⴰⴳ ⴰⴳⵍⴷⴰⵏ ⵏ ⵜⵓⵙⵙⵏⴰ ⵜⴰⵎⴰⵣⵉⵖⵜ ⵖ ⵜⵙⴷⵍⵉⵙⵜ ⵜⴰⵏⴰⵎⵓⵔⵜ ⵖ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵔⵔⴱⴰⵟ ⵢⴰⵏ ⵓⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴼ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵏ, ⴷⴷⵉⵏⴰⵎⵉⵢⴰ ⴷ ⵉⵎⴰⵍ. ⴰⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⵙⴰⵡⵍⵏ ⴳⵉⵜⵙ ⴼ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵏ ⵉⵇⴱⵓⵔⵏ, ⵖⵉⴽⴰⵏⵏ ⵓⵍⴰ ⴼ ⵉⵎⴰⵍ ⵏ ⵉⵣⵔⴼⴰⵏ ⴰⴷ. ⴰⵏⵎⵓⵇⵇⴰⵔ ⴰⴷ ⴷⵔⴰⵏ ⴳⵉⵜⵙ ⵉⵎⵙⵏⵓⴱⴱⵓⵛⵏ ⴷ ⵉⵙⵍⵎⴰⴷⵏ ⴷ ⵡⵉⵍⵍⵉ ⵙⵉⴳⴳⵉⵍⵏⵉⵏ ⵖ ⵓⴱⴰⵔⴰⵣ ⴰⴷ. ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵉⴳⴰ ⵜ ⴰⴷ ⵉⵙⵙⵉⵖ ⴰⴼⴰⵡ ⴼ ⵜⵉⵙⵉ ⴰⴷ ⵉⵎⵎⴰⵍⵏ ⵎⴰⵏⵉⴽ ⴰⵙ ⵜⵜ ⵉⵏⵏ ⴽⴽⴰⵏ ⵉⵎⴰⵣⵉⵖⵏ ⴰⵔ ⵙⵏⵢⵓⴷⴷⵓⵏ ⵜⵓⴷⵔⵜ ⵏⵏⵙⵏ ⵜⵓⵏⴱⵉⵥⵜ. ⵜⵜⵓⵙⵙⴰⵏ ⵜⵖⵔⵎⵜ ⵏ ⵓⵣⵉⵍⴰⵍ ⵙ ⵉⵎⵓⵣⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⵓⴹ, ⵖⵉⴽⴰⵏⵏ ⵓⵍⴰ ⴰⴼⵓⵍⴽⵉ ⵏ ⵜⵡⵏⵏⴰⴹⵜ ⴷ ⵉⴷⵓⵔⴰⵔ ⴷ ⵜⵣⴳⵣⵓⵜ ⵏ ⵉⵎⵖⴰⵏ, ⵏⵜⵜⵏⵉ ⴰⴽⴽⴰⵏ ⵉ ⵜⵎⵏⴰⴹⵜ ⴰⴷ ⵢⴰⵏ ⵓⵙⵎⴰⵇⵇⵍ ⵉⵃⵍⴰⵏ. ⴰⵢⵍⵍⵉ ⵙ ⵜⵜ ⴰⵊⵊⴰⵏ ⵜⴳⴰ ⵢⴰⵏ ⵡⴰⵎⵎⴰⵙ ⵏⵏⴰ ⵉⵙⴱⵔⵔⴰⴽⵏ ⵉⵎⴰⵔⵔⴰⵢⵏ ⵣⵖ ⵓⴳⵏⵙ ⵏ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵓⵍⴰ ⴱⵕⵕⴰ ⵏⵏⵙ. ⵖⴰⵢⴰⵏⵏ ⴰⴼ ⵜⵜⵓⵙⴽⴰⵔⵏ ⵎⵏⵏⴰⵡ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ, ⴰⵡⵜⵜⴰⵙ ⵉⴳⴰ ⵜ ⵓⵙⵉⴳⴳⵜ ⵣⵖ ⵜⵉⵔⵣⴰⴼ ⵏ ⵉⵎⴰⵔⵔⴰⵢⵏ, ⵖⵉⴽⴰⵏⵏ ⵓⵍⴰ ⴰⵙⵖⵓⴷⵓ ⵏ ⵜⵏⴼⵍⵉⵜ ⵜⴰⵏⵎⵏⴰⴹⵜ. ⵎⵓⵃⵎⵎⴷ ⵛⵇⵔⵓ. ⵜⴰⵏⴷⵉⵏⵜ ⵏ ⴰⵣⵉⵍⴰⵍ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵉⵜⵜ ⵜⵜⵡⴰⵙⵙⵏ ⵙ ⵓⵛⴰⵔⵓⵏ ⵉⵎⵓⵣⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⵓⴹ, ⴷ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⴼⵊⵊ ⵏ ⵓⵥⵔⵉ ⵉⵛⵏⴰ, ⵉⵙⵎⵓⵏⴰ ⵉⵖⵣⵔⴰⵏ ⴷ ⵡⴰⵎⴰⵏ ⴷ ⵉⴷⵓⵔⴰⵔ. ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵉ ⵜ ⵉⵊⵊⵉⵏ ⴰⴷ ⵢⵉⵔⵉ ⵣⵉ ⵉⵔⵓⵇⴰ ⵉⵜⵡⴰⵙⵙⵏⵏ ⵙ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ, ⵉ ⵖⴰ ⴷ ⵜⵜⴰⵙⵏ ⵉⵡⴷⴰⵏ ⴰⴷ ⴷⴰⵢⵙ ⵙⴳⵏⴼⴰⵏ ⵓ ⴰⴷ ⵙⵙⴰⵔⴰⵏ. C'est la première fois que je viens à Ouzoud. ⵜⵉⴽⴽⵍⵜ ⵜⴰⵎⵣⴳⴰⵔⵓⵜ ⴰⵢ ⴷ ⴷⴷⵓⵅ ⵖⵔ ⵓⵣⵓⴹ, ⵜⵍⵍⴰ ⵜⴰⴼⵓⴽⵜ ⴰⵙⵙ ⴰⴷ, ⵣⴰⵢⴷ ⴷⵉⴳⵙ ⴱⵓⵖⵍⵓ ⵏ ⵟⵟⴰⴱⵉⵄⴰ. حنا جينا من طنجة. ⵏⵓⵙⵉ ⴷ ⵣⵉ ⵟⴰⵏⵊⴰ, ⵓ ⵣⵉ ⵟⴰⵏⵊⴰ ⴰⵔ ⵇⴰ ⵉⵎⵓⵣⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⵓⴹ ⴰⴱⵔⵉⴷ ⵉⵛⵏⴰ ⵡⴰⵅⵅⴰ ⵛⵡⴰⵢ ⵏ ⵜⴰⵎⴰⵔⴰ. ⵅⵎⵉ ⵜⵜⴰⵡⴹⴷ ⵜⵥⴰⵔⴷ ⴰⵥⵔⵉ ⵉⵛⵏⴰⵏ, ⵜⵙⴳⵏⴼⵉⴷ. كتشوف الطبيعة هذه، طبيعة تبارك الله وصلى على النبي، الحمد لله، مزيانة بزاف. من وجدة، كنت مشتاق باش نشوف هاد ⵓⵙⵉⵖ ⴷⴰ ⵣⵉ ⵡⵊⴷⴰ, ⴷⴰ ⵙⵙⵉⵜⵉⵎⵖ ⴰⴷ ⵥⴰⵖ ⴰⵥⵔⵉ ⴰ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉ ⵜⵉⵟⵟ. فرحانين بزاف. أوزود فاش كنت تجي كنت تلقى صعوبة في الطريق. ⵓⵣⵓⴹ ⵓⵎⵉ ⴷⴰ ⵖⴰⵙ ⵜⵜⴰⵙⴷ ⵜⵜⴰⴼⴷ ⵉⵎⵅⵓⵎⴱⵔ ⴷⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ ⵜⵓⵖⴰ, ⵎⴰⵛⴰ ⵔⵓⵅⴰ ⵖⴰⵙ ⵓⵔⵓⵜ ⴰⵏⴰⵎⵓⵔ ⵙ ⵎⵉⵏ ⴷⵉⵙ ⵉⴳⴳⴰ ⴷ ⴰⵄⴷⴰⵔ. ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⵉ ⵜ ⵉⵜⵊⵊⴰ ⵉⵜⵜⴰⵡⵉ ⵜⵉⵟⵟ ⵓ ⵏⵜⵜⴰ ⴷ ⵉⵊⵊ ⵓⵔⴰⵇ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⵉⵜⵡⴰⵙⵙⵏ. منطقة سياحية من الدرجة الأولى. ⵉⵎⵓⵣⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⵓⴹ ⵏⵜⵜⴰⴼ ⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⴷⴰⵢⵙ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⴷⵉ ⵡⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵖⵣⴷⵉⵙⴰⵏ, ⵣⵉ ⵉⴱⵔⵉⴷⵏ ⴷ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰⵏ ⵏ ⵎⴰⵛⵛⴰ, ⵃⵓⵎⴰ ⴰⴷ ⴰⴼⵏ ⵉⵎⵙⵙⴰⵔⵉⵜⵏ ⵉ ⵖⴰⵙ ⴷ ⵉⵜⵜⴰⵙⵏ ⵎⵉⵏ ⵜⵏ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰⵏ ⵉ ⵓⵙⴰⵔⵉ ⴷ ⵓⴼⵊⵊⵊ ⴷⵉ ⵓⵥⵔⵉ ⴰ ⵉⵛⵏⴰⵏ ⵉⵙⴼⴰⵊⴰⵏ ⵅ ⵡⵓⵔⴰⵡⵏ. المشروع ديال تهيئة موقع شلالات أوزود تيأتي في إطار، يعني، واحد الشراكة. ⴰⵙⵏⴼⴰⵔ ⵏ ⵓⵄⴷⴰⵔ ⵏ ⵓⵔⴰⵇ ⴰ ⵏ ⵉⵎⵓⵣⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⵓⴹ ⵜⵓⵙⴰ ⴷ ⴷⴳ ⵉⵢⴰⵔ ⵏ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵜⵡⵉⵣⴰ ⵊⴰⵔ ⴰⵟⵟⴰⵙ ⵏ ⵉⵖⵣⴷⵉⵙⴰⵏ. ⵉⴷⵔⵉⵎⵏ ⵉⵜⵡⵓⵛⵏ ⵉ ⵓⵙⵏⴼⴰⵔ ⴰ ⵜⵜⴰⵡⴹⵏ 54.9 ⵎⵍⵢⵓⵏ ⴷⵔⵀⵎ. ⵔⵅⴷⴰⵢⵎ ⵏⵏⴹⵏ ⵉⵜⵅⵚⵚⴰⵏ ⴰⵄⴷⴰⵔ ⵇⴱⵓⵔⵏⵜ ⴷⴳ ⵓⴱⵔⵉⴷ, ⴷⵉⵏⵏⵉ ⵎⵉⵏ ⵉⵜⵏⴼⴰⵔⴰⵔⵏ ⵣⵉ ⵜⵉⵣⴰⵜ ⴷ ⵓⵍⵎⴰ ⵙⵙⴱⴰⴱ ⴷ ⵜⴼⴰⵡⵜ, ⵓ ⴷⵉⵏⵏⵉ ⵔⵅⴷⴰⵢⵎ ⵏⵏⴹⵏ ⵄⴰⴷ ⵅⴷⴷⵎⵏ ⵜⵏⵜ. العمومية منها، وكاين منها الأشغال اللي هي مازال جارية. ⵉⵜⵖⵉⵎⴰ ⵉⵎⵓⵣⵣⴰⵔ ⵏ ⵓⵣⵓⴹ ⵣⵉ ⵉⵔⵓⵇⴰ ⵉⵜⵡⴰⵙⵙⵏⵏ ⴷⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⵙ ⵓⵙⴰⵔⵉ, ⵓ ⵜⵜⴰⵙⵏ ⴷ ⵖⴰⵙ ⵉⵎⵙⵙⴰⵔⵉⵜⵏ ⵣⵉ ⵍⵎⵖⵔⵉⴱ ⴷ ⵜⵎⵓⵔⴰ ⵏ ⴱⴰⵔⵔⴰ. ⵉⵙⵏⴼⴰⵔⵏ ⴰ ⵉ ⴷⴰⵢⵙ ⵉⵜⵡⴰⴳⴳⵏ ⵣⵎⵎⴰⵔⵏ ⴰⴷ ⵊⵊⵏ ⵉⵎⵙⵙⴰⵔⵉⵜⵏ ⴰⴷ ⵎⵎⴰⵔⵏⵉⵏ ⴰ ⵖⴰⵙ ⴷ ⴰⵙⵏ. ⵎⴰⵏⴰⵢⴰ ⴰⴷ ⵣⵣⴰⵢⵙ ⵜⵉⵔⵉ ⵉⵊⵊ ⵏ ⵔⵀⵉⵎⵎⵜ ⵅ ⵜⵢⵓⵎⵉⵏ ⵏ ⵜⵓⴷⴰⵔⵜ ⵏ ⵉⵎⵣⴷⴰⵖ ⵉ ⴷⴰⵢⵙ ⵉⵜⴷⴷⴰⵔⵏ. ⵉⵏⵖⵎⵉⵙⵏ ⵏ ⵡⴰⵙⵙ ⴰⴷ, ⴷ ⵓⵏⵛⴽ ⴷⴷ ⵍⵏⴰ ⵏ ⵜⴷⴳⴳⵯⴰⵜ ⵉ ⵜⴹⴼⵓⵔⵎ. ⵣⵉⵏⴱ ⵍⴰⵊⴱⴰⵍⵉ, ⵜⵉⵎⵏⵙⵉⵡⵉⵏ.